Meka 25 de noviembre, areta irori osantone EIB. Ankimoshirebentearo educación intercultural bilingüe. Maroni apape, inape, jananekipe, obametinkaripe, ontimatie abamejeitajeri atomipe, maroni jananeki, okantakota añane ashaninka. Kametsa abameteri ashaninkaki jananeki, je. Iriyoperotantanakeari. Eiro itiyetantanakaritsi paitape. Ontimatie irijanikitapakerika, ontimatie ainijayeri ashaninka, ainijayeri maroni yojokanakeri acharineite. Eiro apiakotantarotsi. Chora meka jananekipe, ebankaripe, piakoyetanakarori. Eiro aretantatsi aka, ontimatie arorikempe apa, amitakoyetajeri atomipe. Tsame maroni apatiakabakajeitanakea, meka abameyetajeri atomi. Tsame abametajero ashintope anteshitashitsi. Tsame abameyetajeri atomipe iyote inkente. Maroni ñatsarentsipe, ñakarontsipe, maroni kenkitsarentsi, maroni yojokayetanakeri acharineite, tsame abametajeri atomipe. Tsame ayojeitaje arori. Pasonki meka abeshireimentakaro ora educación intercultural bilingüe. Tsame marojeini añanatero añane, eiro apashibenta, irotake ashi arori. Tsame antinanake, aitapake, ora, yantetake, aitapake, ikantimanayetake, tsame arotake shirampari, arotake tsinane, ora tinanainchari, abametajeri atomipe. Pasonki, meka nopasonkijeitiri marojeini obametinkaripe.